Ah, tsidjipviwa. Wakaenda fanya terroriste. Huni madzi wene mba fami walaya. Madzi ya. Kudjadjuwa za mwana, mwaona haya yadjo ulilwa amba pvanu hamada pvala. Mwana hangu ngudjo ulilwa balini. Si mwana. Ah, si mwana. Eni yambi boni yambi. Mwana, kadwenda harumwa nkodo. Izo nde ze tabiri rambilwa ni Mohamed Taki Abdul Karim. Ndrongoo mbili ndzima ngadjo hundre daula yahatru. Ngwadjo udja wanu, wayidjuse, wayivurize ngamani. Muridja ngarizi ya nshiyo. إنا لله وإنا إليه راجعون. Ntsi yahatru yesa ngamani, yotsoka mna ipvandre wa ntsi, wo ipvandre djumwa ntsi. Ziheza migadji ya aibu. Ngwadjo wanshisi buzi wanadamu, sha ntsudhwani uka ngwadjo wanshi kibinadamu. Umba pvanu yo Komori ya waswili leo karidja paro ziona. إنا لله وإنا إليه راجعون. Le safara leo, ngama, ntsi yesiha, mbatili. Mes très chers. Les Ngazidja, les Ngazidjanois, et les Ngazidjanoises. Bo mwana, ngamtsona hama nga umtaarufu. Relezandro. Aba we mana ulo mtaarufu hindri. Serse, nde parti ya hamu. Halafu ihundu, yapvo ngamina furaha haku, haku. Kayirema pupe ya lo volo volo, iraha nawo, entondo abingu idjo kapvuha ne pvuhe. Ah, pvanu mndru wahe serse. Wakati wambia kaye gwandzima. Mtumwa mkwe. Mata, boko, eba nurande, ngamlavu hata do bahi. E président liya karisi mwana na ndrongo. Pour quelle raison? Ah, do foma hahe. Yapvo shawiri ngapvo de fanya shawiri hindri, no ili udjo djoka mtaarufu. Nge vacances mba djina besela anda. Ah, consultant nono, ngapvo solution karto président mba djina, no ili koko hata djoka mtaarufu. Ah, non, non. Ewa. Non, non. Babio, non et non. Karina udjo kapvo tsidjubame. Manyasi oliho wo mndru wa serse ngapvo amba wo ze voti zihibwa, na tanyi mreme gwandzima, zilungo zonodje. Ngamu aminu kaya wakati, nadjo kana mbahi rubanda hangu nawe, uwo nunga mwi hibo ndrenge wa miche, udja djoni kubalia. Ah, na mreleke. Yapvo la ka Mwenyezi Mungu kandza wambe ngwandzo rende malaba. Apvo tsikandza none seka, izo ndrabo. Nyuli. Ndrabo za hindri ngapvo kwadja hiba ze voti. Kwadja djoka apvo, nengwa hibiwao, wakubali, wadjo haraya, eza djongwa zidjo djiri yapvo. Na tawe ba kweli. Ah, na roho pvandre uwo. Ba ngasina manyasi tole ya ulwa ya hafa, zilungo zila ngo zono haditso djema. Upvandre, wahi mwananyasi yamba. Si mwana nyuha, ba mwana haho. Si mwana. Ah, ola tsi mwana haho. E ola hindri. Ah, tsi mwana. Eni yambi boni yambi. E mana bola tsi mwana haho, ndina udjo kidi kangwa na mwana bani hahe. Mwana, kadwenda harumwa nkodo. Djuwa bo volo volo yapvo, bapvo kapvo djalingana nawe. Mwana yo nakoda honi hata tsaya. Koli wendilo. Utse. Ye mndru yakandza de zaki zahe yulo ya hafa ngapvo kutsumsikinia. Haina mndru ya roha henda harumwa nkodo. Ola mndru wa nkodo. Bien sûr, bien sûr. Ebe makaula he mze wo yani makaula dunga ndzia. E makaulu, e mze muza mfama nga woyi. Na tabu saba, aba muza hindri. E mze muza mfama nga woyi. Utse. Yazamba harimwe arwinyi twahirifu. Ya volo volo. Djuwa bo volo volo yapvo. Bapvo kapvo djalingana nawe. Lelo haparisiwa. Lelo haparisiwa, lelo haparisiwa. Bo manga mona mango siku tu homu. Omo wa horende. Aedi ngo, ikusari le mwasi wa dzadze. Urise son fils, ça fait mal au cœur. Ah, ngamsanto kahulemewa. Ayi mano alemewa hindri. Mbuka do lemewa na mtso hitswa. Imanetwa maya, ya mdzadze de mwana. Masikini Komori. Kweka mundru amba hindru mlimba madji mno, mundru amba hanu mlala. Yapvo, maesha nyu katsindro. Ebe ngapvo si kartsi wono kanga sina maesha. Haku, haku, haku. Apvo ngwandzo ambe kutsu shukuria nemba Mwenyezi Mungu ya huba. Ye mana mwadjo haba ha mwadja volo volo mwadjo mbi babu sao. Yapvo ramzani, ramlelani. Wono kweli. Monsieur Belou, aze nongo ye motole ulwa ya ze nongo huzo no djeheli we beti wa irewa. Siko gendarmerie, basi 90 pour cent wa toto, c'était de 13 ans, 14 ans. Monsieur Belou, un homme qui n'a jamais, qui a une tête vide à chair. Comment va notre pays? Va toujours mal. Apvo bebo tsawa amba watoto wa 12 à 13 ans, apvo mkuu wa zabari ko watsa na dushido abe henkode. Inde mana mbakana attention. Doka nsimwe rugwa bari ngotsa urume Komori. Hunyi madzi bo prunkula shonga, hunyi bo mfundo. Ah, do fama, hai boko, yapvo ye mze ngo monodje. Shaye mze nge na mfundo. Belou, anga wena hukuma udjo kunikala jeshi. Le jeshi était professionnel. Zo ndizo wandzao. Mais attends, ndjele wandru. Redu rectifier ndo lekeze ndo habadje. L'armée a fait un travail remarquable. Ratso ulaba, bo katili la shonga. Ah, bo ba, bo shakasha na dofoma ahe mwananyasi watru ba ika bana koka mahakama. Muslim kadja fapu, ukaye mwana mkomori, e mwana ola hafarikana ne dunia. Subhanallah, la hawla, la hawla, la quwwata illa billah, subhanallah, wa Komori. Abelu, ya wala dhalina amina, kapati zadunga hafa zahe mwana, mwana ola. Il faut assumer, parce qu'on doit parler guerre. Hadja ngusu mutiambe uka il a légitime défense. Ah, dawe, bawe tsi mwananyasi hapvasa, bala hamba udjiba ba mwananyasi ulwa. Ah, tsidjipviwa, wakaenda fanya terroriste. Huni madzi wene mba fami walaya, madzi ya. Be mzo eka pvanu ngena mwana bana o ya uke haza hayi mwana he ngudjo kufa ndahu. Kudjadjuwa za mwana, mwaona haya yadjo ulilwa amba pvanu hamada pvala. Mwana hangu ngudjo ulilwa balini. Henye, henye. Eba pvanu nga usuri ka haza ye déjà. Ika undwa za huza mabamba. Ferme-moi. Ah, yendja za mabitsena. Mabamba na hindri. Mavura ntsuli. Ah, yeka mfano wewe, kola de mwana hodi ulwe halila zo kazi udjibia. Eka haro hende dahoni mwa wanda shila pando azibu hafuma. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Abundo pvanu ze feza heza haji. Odahoni mwa wanda kanda tsahi. Ho handza ha Mnyezi Mungu, Mnyezi Mungu na djeli yeza no inzo ridzi wasuli daraja bi idhnillahi al-karim. Amin. Ah, d'accord, dofoma ha. Eba la hamba wamba djini warende? Tsi hambia ukaya, wananyasi wamba djini, wandzo warigo he, zisiwa hambu, haigo zishambu. Mais attends, hamba wandzo wamba djini kudjesta kudoda sireni ya raisi. Na baga mba djini, ule sireni kwenda hula, ya ambulance, sha sireni ya ufaume, yo handa hambu. Ah, mais attends, hamba honda hindri. Ule sireni kwenda hula, ya ambulance. Ah, likiza hambe ndruwa, baki djatosha hambu hindri. Hambo flus. Yatima.